No tiene sabor. Senkis amo, amo moekowa. Nehwa, nehwa. Que no lo pruebo, no tiene sabor. Kema. Ihkon. ¿Kox nikwelita xihpahtli? ¿Tonon? Té. Ah, kema, de nochi, de nochi, hierbabuena, manzanilla, limón. Kema. Ompa ipan moaltepe, té, ipan moaltepe, ¿ton tipo itech xihpahtli? Ah, onka limón. Limón, ok. Lima, naranja, ¿ken monotsa? Canela. Ajá. Xokot, manzana. Ajá. Kema, yehwa non. Ruda, hierbabuena. Miak. Kema. ¿Miak tlatoktli o miak xiwit? Miak xihtsitsin. Miak, ajá. Miak xihtsitsin. Xihtsitsin, telis. Kema. Telis, ¿ompa ipan moaltepe yetok se keme, qué sería, xiwpahtiani? Kema. ¿Akoni telis? Se sowatsin, se sowatsin kinpahtia, tepahtia ka xihtsitsin, titai, mitsohxilia, untado. Kema. Ajá, onkak, onkak keme se omeyin, etokeh, etokeh, pero sowatsitsin, kokoxkatsitsin ya. Ajá, ya son señoras grandes. Kema, kema, onkak, onkak, onkak. ¿Kox tikinixmati? Kema. Inon, in sowameh. Kema. Kema, kema, de nikatka nitsikitsin. Ajá. Techpahtiayah. Kema. ¿Itech ton? ¿Itech ton? De nemohtil, de amo tiknekiah titakwaskeh, de susto, de que no queríamos comer. ¿Wan ton opano? Techtaliliayah maya supositorios, pero de xiwit. Ah, caray. De xihtsin. Ajá. Ihkon, supositorios kinchiwayah kwin tolontsitsin wan mitstaliliayah ke supositorios. ¿Wan seki itech omosewi? No, no titayayah se omeyi, pero okachi más katka ihkon. Ok, telis. Ajá, kema. Telis, ¿kemanian tiyas ompa, tiyas? Nitemos nin ilwit, weyi ilwitsin, 24. Hasta, hasta ihkwak. Ihkwak nin xiwitl, nin koyome xiwitl tlami. Ihkon, ihkon, niahka nin 20, amo. No. 18. 18, que sería el kaxtolinyeyi, ¿no? Ajá. Kaxtolinyeyi. Kaxtol wan eyi. Kaxtoleyi, kaxtoleyi. Kema, ihkon. Ipan 18. Niahka. Tiahka ompa. Niahka, ihkon. Se ilwit. Ajá, se ilwit. Ihkon. Ihkon. Se ilwitl. Ajá. San se ilwit, san se. Tamahkwikeh. Un bautizo. Kema. Ihkon. Ipan... Kema. 18 itech diciembre metstli, kema. Amo. ¿Itech qué? Amo, amo, noviembre. Noviembre, telis, wan... Amo. Axkan tiyetokeh ipan noviembre 50. Kema, amo, amo, niahka, ajá, 21. 21. 21, 21. 21. 21, ihkon. Niahka, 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 kema, ihkon. Telis, niahka, kema. Ihkanon, intla tiweli, ihkwak tiyetok ompa ipan moaltepe. Ihkon. Man tinonotsa ika inon, ika inon sowatsitsin. Grabe. Ihkon. Ma nikyektali. Grabe, grabe. Nitahtol. Kema, grabe nanmononotsalis telis, itech xihpahtli. Kema. Cómo se cura, bla, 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 bla. Ihkon. Kema, nikpia nin. Intla tiweli telis, uy. Nin. Kema, ajá, kema. Intla in sowatsitsin kimonekilia telis ser grabada itech ika cámara, kwali. Intlamo telis, san motlahtol, ¿eh? Kema, sekin amo más, amo más pinawa. Pinawa. Ah, san tlahtoli. Kema. Para mí es suficiente. Nikchiwas se tepitsin, nias 20. 21, ¿no? Amo, 24. Telis, ¿kemanian titlamis motekitl axkan? Axkan ma san 2 hora. ¿2 hora? Ihkon. Keme ipan tlahkotonal. Ajá, tahkotonal sa, kema, tahkotonal sa. Wan, ajá. Kema, wan de ompa niohya nochan. Wan nias, tikisaskeh motokaytia Santa Rita Tlahuapan. Ah, caray. Tiaskeh se ilwit. Ompa. Kema, kwali, monamiktia, ajá, una boda. Kema. Kema, pero ompa simi taseseya. ¿Kox tikpia suficientes tilma? Kema. ¿O cómo es que no me tomas? Tasal. Tasal. Taken. Taken, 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 kema. Ihkon. Kema, wan mosta, mosta nitachipawa nochan tsikitsin. Kema, kema. Nitapaka tasal. Wan etok ya. Axkan nikowatiw notekakwan. Tekakwan. Ajá. ¿Zapato? Ihkon. Oh, ya, ojalá telis. Ma pano, ma pano, ma pano, ma pano. Ma pano telis. Kema. Kema. Okich yaw. Notakaw. Kema, notakaw, telis, perdón. Notakaw. Notakaw. Kema. Yaw iwan, o sea, iwan yaw, nio, iwan nio. Nio. Iwan nio. Takaw nio. Que yo iré con él. Qué kwali telis. Kema. Amo más nikisa noselti. Kema. Ihkon. Kema. Telis, miak tlasohkamati. Amo teyi.